Main apa? Anu, pengasapan. Banyak nyamuk. Banyak nyamuk. Ya, aku tadi asap apa? Banyak nyamuk, lompat. Ingat, yang nonton jangan lupa like dan subscribe. Set dok ini. Yang set panjang. Jolo sampai ke ujung hari lo. Iya. Dah, mano tahu ni malam, Man. Eh, balik. Malam ni nak ke rumah kau apa, Man? Balik. Oh. Balik. Balik. Tak ingat rumah ku ae. Sepi juga rumah tiap orang. Balik, ayo. Balik tu. Aku ngajak kau balik rumah kau sini. Hai, lari lah jauh. 3 jam. Jam 11 tadi. Yang tu dari Batu Tiga. Oh. Terbalik ke tu? Oh. Enak tengok jam. Nah, ora akur. Balik, eh? Eh, tak jadi ngomong kalau balik. Ai, kau ni, dia pun tidur dah. Hah? Bomo main HP tu. HP tadi hilang kan? Mana? Ada HP hilang. Ada hilang HP? Kan ada jin tu di rumah. Ai. Jin. Ai. Taruh. Mimpi ke kau, eh? Rokok lah kau tinggal, eh? Oh, iya, ya, rokok tu, ai, ya. Kan? Tak beres. Cari dulu, cari dulu. Habis. Tik tahu. Habis dah rokok. Habis. Habis? Sama kau macam kata aku, aku batang nian, batang nian. Eh, mana Apil tadi? Tak tahu, Cak. Aku duduk sini lah, selama kau balik. Aku tahu kita dukun tu, eh. Eh, kaki lu dulu dukun mati lagi. Ngolak aku kau ni. Eh, apa ya? Aku tanya. Kau apa yang tadi banyak apa yang tadi? Iya, ada yang kau ngomong banyak, cuma tak ngolak. Ah, iya kan? Kocek i. Kocek i? Iya. Kalau nyampak jalan tu, ambil budak. Aku dari jalan, Pak. Jauh apa kau jalan? Jauh juga dah. Jauh juga. Tak tahu dia lah, aku menjauh, aku duduk sini, Pak. Apa kau cak nyanyi aku, eh? Ni dia agak gendam ni. Tak ada. Eh, gendam, kau gendam, eh? Aduh, lu mama lu. Apa? Jadi, mana tu? Apa kau, Tik? Acak je ngerti. Tahu dukun ke tak ada? Kaki tu mana main dukun, mak cari dulu. Kalau nyampak rumah mah. Iya. Kita cari ke Tik? Tik? Iya. Ini? Oh, ini silikon lama gua ni. Mana beli dia aja lah, 45 aja lah. Apa? Tiga tak apa. Apa mana, nanti? Mana kalau berukun, agak sara proses. Jadi? Karena ya lalu kan. Ngecek ni, kalau berukun. Ayo. Iya. Ngajak nanya dia. Iya. Ya, di mana berukun? Kampung sebelah ada. Ada ya? Ayo, mau berangkat. Baik. Bocor, oh. Eh? Taruh ya, Bang? Hujan, oh. Hujan, ya? Hujan, ya? Iya. Lubaran, oh. Iya. Awet. Inilah cak rumah ya, dak? Hah? Inilah cak. Iya, rumah. Tak tahu orang, kan? Tak tahu orang. Oh, tidur tak orang? Tidur, cak otong yang lain. Mana kau? Maaf, ya. Pas, situ, Bang. Pas, jenguk, oh. Taruh, Bang. Oh, bah. Aku ngomong dia tu. Aku ngomong tu. Assalamualaikum. Siapa tamu hari malam ni? Tak tahu nama siapa. Hah? Tak tahu siapa. Waalaikumsalam. Masuk, Bang. Mas, eh, kamu masuk. Masuk. Okey. Ada perlu apa ni hari malam? Aku berasap tu. Bola kami kan, Bang. Berasap. Iya. Apa dia? Oh, perlu kamu tamu malam hari ni, oi. Ya. Kapan kau? Udah. Ini, Mbak, HP ku tadi dari tempat kawan ini. Pas aku nak balik, hilang. Apa dah hilang? HP aku. Ngapa baca hilang? Hilang, HP kawan? Hilang ya aku, eh. Ayo digalak ngolak aku. Tak benar kawan ni. Aduh, serius kamu tu. Hilang dia, Mbak. Hah? Hilang dia. Masuk kocek kan sini tadi. Hilang di mana? Hilang tadi, aku pergi, ada tadi. Pas nak balik hilang. Dari rumah tu? Ada nian dia tadi ngomong, HP banyak. Cuman katik, tik keluar. Gak ada, oh, kelakar weh, kata cawa. Ada nian, Mbak. Ada nian? Nah. Perawang tu. Ambil. HP apa? HP anu, apa, iPhone 11 Pro. Bagus sekali. Mahal lah, Pit. Mahal, itu aja ku para kembang kalau bacak dapat, ya. Apa main? Apa? Anu, pengasapan. Banyak nyamuk. Banyak nyamuk, Mbak. Bola kembang. Ya, aku tadi asap apa? Banyak nyamuk, Mbak. Mak, tak juga ngatur. Gitu, ya. Ai, taruh juga aku nerawang kan. Kalau kececer jalan tak? Kalau ni, Mbak, kalau picture baterai dulu ni. Iya, bacak nampak kameranya dulu kan. Tapi bagus tu, mana nak picture. Iya. Tak tahu juga aku. Keplok aja lah. Ya, mana, Mas? Kami. Tahu. Coba minta anu dulu kan, minta tolong kan. Ini bae, kau jelaske lagi, mak mana cerita dia tu kan? Kau ada rumah tadi. Oke. Pertama kan, aku nak tempat kawan tu ni kan. Dari rumah aku bawa HP tu. Pas datang, ngesah lah aku tadi. Yang jendela kan ngesah. Dengan mah dia tadi ngomong, banyak punya HP. Ngeratik keluar juga. Tahu. Dak, bilang dak keluar nian aku tu kan. Kerja dia dak keluar. Pas nak balik tu, katik lagi. Jadi kau dak nyingoknya HP tu? Dak. Tak budi aku. Eh, udah ni kena. Tak tahu mana tu. Coba aku terawang dulu kan. Wah. Kotak ni kau yang ada? Di sini. Kalau tak benar. Tak benar mati tu hutang jolos. Ayo, kemana? Setelah aku terawang dak katik ya, Pin. Wah, eh, tak ngomong katik kan? Tak tembus terawangan aku tu, katik ya, Pin tu, cak. Tak kenyang. Cak, salah dukun tu, salah awak. Iya. Orang itu, salah, mau jawab, pasti hidup. Tak tahu. Biasa je paten terawangan aku tu tembus kan. Aku ini kemari, Cok. Nyari jarum dengan jorak, tengah rumah, ketemu. Jarum patah apa? Patah. Lalu kan ni mudi ke bae kalu. Ai. Maklum lah. Aku tu tak tahu nian aku tu mana HP tu ada nian aku jingok tadi. Cek, kendak dia tu keluar rupa. Nah, mana ada nian cak rumah anak kata. Lah tak katik memang. Lah tembus pandang ini. Apa, eh? Lah keterawang tak katik ya, Pin. Ni kan mudi ke bae kan. Apa? Rumah ni, eh, ya. Mau ni. Jadi, mana? Tanya tu. Kalau ada jimat yang lain, Bang, ada yang kurang dipasang, kurang ada. Katik lah bawa kalau ada jimat. Bacan lepas kalau ada. Mana lagi? Udah pening pala tu. Api tu katik dak, no, anu, pengasap mati, no. Mulai datang lah nyamuk. Pikir dulu. Kau mikir dulu. Jago kau nak mikir. Tapi kau ini. Jago kau nak mikir. Dukun api lah, bekelakar lah juga, men. Ini mati. Pikir lah, Jo. Iya dah. Ni, mana pikir-pikir. Ya dah, gila aja nyampi, ya. Hah? Gila aja. Tahu ke sini ngapa? Lagi. Tahu gue jam petang tadi main game, loh. Petang tadi main game. Iya. Oh, iyalah, sekali je. Iya tak? Iya. Eh. Mungkin nyampah tak? Eh, kamu dah kacau Mbak apa? Lupa, wah. Eh, Mbak, game ini juga nih. Masih lama, masih duit juga tak? Masih duit. Minta rokok mah, kata. Mbak kata juga, dang susah juga orang main. Kami misi mana? Mana ada nyamuk ni, nah, tu, nah. Kalau banyak nyamuk, jalan gitu. Dah, balik tu. Balik tu. Hati-hati, weh, jalan. Lagi kamu lelang celana pula jalan ni. Datang sini pula kamu. Nak diantar tak? Tak. Tak tahu. Dah. Kalau rusak juga.